Astampé, debout. Èle mindje astampé. Elle mange debout. Bén aschieû, dommage. Bén aschieû qu'èle s'è vaye. Dommage qu'elle parte. Astot, près. Il èst catchî astot du prunî. Il est caché près du prunier. Fau, faux. Èle faît in fau visâdje. Elle fait un faux visage. Faustrîye, tricherie. Ène afêre rimplîye di faustrîye. Un projet rempli de tricherie. Fauve, une fable, un conte. Dès fauves qui fèy'nut rîre. Des fables qui font rire. Fayè, malade. Il èst co fayè. Il est encore malade. Fayéye, médiocre. Èl dinréye èst fayéye. La denrée est médiocre. Atchète, hachette. C'èst-aujî ène atchète. C'est facile une hachette. Èstoumaké, stupéfait. Dj'é stî èstoumaké en l' wèyant. J'ai été stupéfait en le voyant.